Teinū en šissai dāubai as widāi be kīrdi, kāigi līkuta appika kalsawīngi tenka stwi, be prei subban appikan, prei krantan lānza tūlan stawīdai stabbai, be mennei widāntjai stawīdans stabbans izreizan perēit stawīds prāts, kāi stwi laūmas perēit en naktin anga bētai, be ka nika segēi na stans stabbans. As mēri, ik teinū as widāi stan debīkan stabban, na kawīdan lānza debīkan garrin, as mēri, kāi mazīngi aperautun na stawīdan laūmas stabban. Be dirēimai tālis, kwēi šī appika tenka.